Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2024 ning August ta 28 ya shani na buga shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap ni gaw, dapdung sanit pawng hpawm nna, Nmawk maga de, hpyen n-gun kaba hte htu shadut htim gasat ai majaw, Manmaw, Nmawk lam, deng 7 kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung hte laja lana gasat gala majan byin nga ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung gaw shara la nga ai Nmawk maga de, Myen hpyen gumshan dap ni gaw hpyen n-gun marai 500 kaw, hpyen gasat gala mawdaw tank ni hte htu shadut lung wa ai hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw, lagaw lam hku htu shadut htim gasat ai sha n-ga, hpyen gasat gala nbungli ni hte mung, hkrum mara bawm jahkrat gasat ai majaw, mung mare masha ni a dum nta hkan mung hkra ai lam nga ai re. Manmaw, deng 2 kaw na, hkauna galaw nga ai mung mare masha marai 20 jan hpe mung, Myen hpyen gumshan dap ni kawn rim woi mat ai lam nga ai rai nna, marai 15 hpe gaw dai shaloi sha bai dat ya sai rai tim, marai manga hpe gaw adup zingri rai nna, August ta 26 ya shani she bai dat ya ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Masat yan 17 ningpawt ninghpang palik jawng yu hpawng lamang hpe August ta 28 ya jahpawt hkying 8 aten, Myu Lawt Wunli gawknu kaw galaw la lu sai re. Ningpawt ninghpang palik wunkat jawng yu sai jawng ma ni hpe DJ ningtau likham, salang kaba Lagawng Tawng La kawn, jawng yu sai jawng ma ni hpe shasam mungga shaga ai hta, dai ni jawng yu sai jawng ma ni yawng tinang hta ang ai magam bungli ni hpe n hprai ai sha kangkang kaka hte galaw sa wa ga, bai nna, myu sha ni hpe mung shimlum lam jaw lu ai magam gun ni byin tai sa wa ga, nga nna shasam mungga shaga ai re. Shanwa myu jaw manu wa, lai hkawng nga, dali hkunggan dap ai, pen lai hkawng hkaw na re, kawni hkang a nanhte dai de a nga ai nga. Tinang hte seng ai ta kaw hpung ni hpe matsun madun ai, rung kaw lit la ai ni nga na re, nanhte makau mi. Tep ai hta ni kayat ai, tep kayat ai, laika hpe rung hpe jum ai ni nga ai, rung yawng hku na, rung hpe jum ai ni, anhte nga na, ka, hti hkrat ai, shim lam hpe lit la ai ni, shim lam hpe, hpyi ni, hpyi na, mungdan na, mare hkungga shim lam hpe lit la, hpyi hta, kangkang kaka, zet zet ja ja, ni la daw sa wa ga, nna tsun mayu ai. Hpawng lamang hta jawng ma ni hpe jawng yu lam a shagrau ai hte, ningtawn ai jawng ma ni hpe kumhpa shagrau ai lam ni galaw ai re. Jawng ma ni gaw lai wa sai April shata 3 ya shani kawn hpang nhtawm, ninggawn mung masa hte seng ai lam, palik dap a gawda tara hte seng ai lam, rung hkrit dun hkrang, shi sawk hte seng ai lam, kani nanghpam pat san hte seng ai lam, mara amu tara hte seng ai lam, mawdaw sengke lam gawng hkang hte seng ai lam ni hpe sharin hkam la ngut sai re. Dai ni na hpawng lamang hta, magam dap, magam dap de na saw shaga da ai magam gun ni, hpung woi sara ni hte, jawng ma kanu kawa ni hte, ahkum ara angwi pyaw galaw la lu sai lam shi sawk Nu Nu shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw, Kuthkai ginwang, Sinli Bum ginwang daw, Zelan ninghtawn kata na, Muse hte Namhkam mawdaw lam makau na maza hte nam ni hpe August ta 27 ya jahpawt hkying 6 AM ten kawn KIA magam gun ni san seng lam galaw ai. Muse Namhkam sa lapran na, Manhai hte Nawng Seng mare makau na mawdaw lam hpe, KIA masat 6 dapba, masat 9 dapdaw, Mahaha kawn woi awn ai hpyen hpung ni, n-gun 40 jan hte, mawdaw lam makau na maza ni hte, nam ni hpe hkyen jut san ai lam lit nga ai salang ni ya na zawn tsun ai. Dingda ginwang ginjaw kata na KIA magam gun ni gaw mung shawa akyu ara a matu, ra ai magam bungli hta shang tsap galaw gunhpai nga ai lam shi sawk Kalang shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshan dap ni gaw Sam Mung, Kyaukme ginra kaw August ta 27 ya shana hkying 11 aten daram hta jet nbungli hte bawm wa jahkrat ai majaw laika sharin jawng, mung shawa dum nta hten mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, mung mare masha ni a dum nta manga gaw la n mai hkra hten hkrum mat ai rai nna, laika sharin jawng kaw wa gap ai ten, mare masha lahkawng asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap ni kawn Sam Mung, Tibaw, Nawngcho hte Kyaukme mare makau ni kaw Myen hpyen gumshan dap, rawt malan hpyen hpung ni gasat gala majan byin nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw majan byin ai shara de n re sha, mung mare masha ni nga ai shara hkan nbungli hte wa gap ai lam dingyang galaw nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli jai lang nna, hkrum mara bawm jahkrat gasat ai majaw, Kuthkai ginra hkan gaw ya ten du hkra gat seng hpaw ai lam n nga ai nga nna, mare masha ni matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.